Anthane de daoyarao, judaoyarao, ringdaoyarao, girikdaoyarao, ani lugurao khrip khebo juthai thida ladu. Dini olening masi mojang sikhlai kharmin labuba. Thikhala ebo kharmin khe khnalai. Gabang ning interesting kharmin se. Sainsi khali olening masi hagra ha noyung hayung dongbani. Ora ha, bono ha, gajao, gufu, rang, ri, hamsining bangbi thihi saosi khunang khnakhani. Ode bo khunang khnabala bono khe samaimani thangkhani, baigolangkha. Samaihi, samaihi, bo noyung hayung khe maihikhani maingbade. Thikhabo, bo noyung hayung ha hapmani derga lama mabri jaduni. Bo derga lama bo mabri bo bonseni. Ode derga lama masi first ha rebduni. Ode masi misip bijik dongni. Ode rebyaba ha jakhade, bede rebdu thikhade, ning ebo misip bijik jang horsi thuma nangma. Thukhase ebo derga lama de guruma. Niyade khruphuyani. Sada rebhi dengduni. Bo khe nudada khunang baokhani. Ai, misip bijik jangla bedi thuma? Phap gede nangma sthana. Baodada gibin derga lama ha thanglabukhani. Gibin derga lama thangbala ora habo masi musu bijik khadada dengduni. Ode basao ha rebyaba dongni. Je ning ebo musu bijik khe phinsi jikphama nangma. Jikphakhase ebo derga lama de guruma. Ning khruphuma thihi rebyaba dong. Ode bo khunang baokhani, ai, angla Hindu dhormo khe se lahaba. Thikhala, ebo musu bijik khala naidaodao naihila angla jikphakhala phap nangmase. Dhormo aning giri. Oli baodada, olening third derga lama ha thangbukhani. Ora habo rebyaba dongni, bakhla ha mogong gabangma khlaihi yaohi dengduni. Ning ebo mogong khe jima nangma. Ebo mogong khe jisardu thikhade, ning ebo derga lama khe khruphuma, derga khe khruphuma. Sada rebduni. Khunang baokhani, ai. Na jibo ebo mogong bo, angla tharning mai. Bede jimadu? Oli baohi, last derga lama ha thangbukhani. Ora habo masi rebyaba dongni. Ode ju dengduni ora. Ning ebo ju khe lingma nangma. Ju khe lingre thikhade ebo derga lama guruma, khruphuma graodi. Ode bo khunang baokhani, ai, ebo de gabang ning easy se. Ode baodada bo khunang ju khe lingkhani. Ju lingbala, kesa ju lingkha. Olening libikha, kesa lingbukha. Lingbala chakna se libilanglakhani. Bo ju jang asba waiphama jiphamani libilangkha. Olening wainsukhani, ai, mogong dongdona. Mogong khe se laihikha. Jikhan. Ode bo mogong jang, ju jang lingbala masainjik khe se wainsukhupkha. Masainjik khe wainsubala sgang daoha rebyaba dong. Ebo misip jang ning horsi thuma nangma. Bo misip jang ning thukha. Bi khlaikha misip khe ni. Olening khunang thamsi baigokhani. Thamsi baigodada bo musu bijik khe ning jikphakhani. Thikhala lugurao, ebo kharmin khe ang jarning salamba. Dini jahana oli jadu. Bo khunang ju lingyasani khrip jadi wainsu. Jarni dhormo, jarni dara, disa, mogong jithaodu, jithaoya, khrip jadi wainsu. Bo ju lingbani yahon ha, bo naji khe wainsukha, naji khe baokha. Musi baophrang phuya. Bo khunang baokha, ai ju lingkhade musi jaya baodada. Thikhabo bo ju linghi nadi jakha? Bo khunang khe khusi maktham dangthaoyaya bo khe dangrikha. Misip bijik jang dongkha. Musu khe jikphakha. Mogong, na jiba mogong bo, bo khe jikha. Jini jakhana golini. Anthane ringdaoyarao, girikdaoyarao bangbi. Ebo video khebo nainaidu. Ang baoladu, anthane ringdaoyarao, girikdaoyarao, girikdaohin thangthing, ringdaohin thangthing. Usibo mlai khe yaorimhi, sgang he langphuthing, ju khe yaorimyahi. Ju masi nini hain, si, rang, ri, gajao, gufu, nini family, nini masi man gun kamaiyaba, khrip jadi langthardu, ning khe masi zero khlai khladu. Obani ju lingma nangdu, thikhabo baisi jama nang. Ani baothai de. Dinini kharmin eraha ning jamrikha, hamjaokhala, natsima, bidi jajaokha, comment section na thiya, ode saosibo ebo kharmin khe khnahi khaha nangma nangya. Ani kharmin khe khnahi saosilai girikdaothing, ringdaothing, sgang daohi thangphuthaothing, ang la oli baoladu. So,